Ina mla ya ima. Ode ya mi ma, maŋtsɛ ma mi ba. Ngani awola wo bo she, wo bo she. Ni wɔsaa yɛ suɔmɔ kɛ ekomefeemɔ kɛ ŋmaa ni etsɛko ni ehiɛ. Yoo, wɔna akɛ Ga gbɛ nɔ ni wɔtsɔ, ni kɛ mba fiofio. Kɛ eyi hu, he ni wɔtɔ̃ yɛ, wɔŋkpa gbɛ akɛ abaaje lɛ kpo atsɔɔ kɛjɛ kɔmi amli, koni wɔna ni efee omanye. Yoo, ni yɛ be ni wɔtee, be ni Dantu yadu, Sakumɔ yadu, ni yadu yadu, wa, kɛ nibii fɛɛ ni amɛbi yɛ. Owa wɔyɛ yi kɛ, owa wɔyɛ ni nyɛsɛɛ, mɔ ko, ni shi biɛ nɛɛ ni wɔba nɛɛ, akukɔ wɔsɛɛ, wɔna sport yɛ. Ni wɔ, eba da, da, da. Yoo. Sɛɛ kɛ, wɔna akɛ, biɛ, ataawo nɛɛ. Yoo, ni ataawo nɛɛ fɛɛ. Kɛ shɛɛ ko, mɔ ko baaba. Aloo, mɔ ko aje ko ni eba fɛɛ. Kɛ fɛɛ baabo. Bɛ, esa ni biɛ lɛ efee ataawo. Mɔ ko baanyɛ aje. Wɔji ni ataawo. Mɛni, wɔji agbɛ fɛɛ naagbee. Wɔkɛ sɛɛ ni yɔɔ amɛkɛ ba o. Ni wɔbaawo amɛ fɛɛ nɛɛ, kɛ wɔgbe naa nɔ, mayi ma. Wɔbaatsɔɔ kɔ ma fɛɛ, ni wɔji fɛɛ, gbɛ ko, wɔbaawo amɛ gbɛ mɔ mli. Wɔbaa impa ni wɔna ma mɔ gbɛ ko. Bɔ ni afee ni efã mli. Nɔ ni ji ekpakpa ni yɔɔ mli kɛkɛ o. Kɛ ni efee wɔnaa, wɔkɛ biɛ, ni efee ataawo lɛ kɛ. Wɔna akɛ sɔɔ kɛ yɛ mli kɛ he ko. Yoo, Nuumo, mɛi komɛi kɛɛ ŋmaadumɔ lɛ ni aduɔ, amɛbaanyɛ amɛtswa amɛdɛŋ yɛ. Efee ni amɛyɔɔ amɛsɔlemɔ we, mɛi komɛi kɛɛ amɛbaa-use organ kɛ nibii kɛshɛ. Wɔle akɛ mɛi nɛɛ fɛɛ, aloo gbɔi ni yɔɔ wɔshikpɔŋ nɛɛ ni amɛnuko wɔŋmaadumɔ nɛɛ shishi. Mɛi ta wo ko gbla mli otsɔɔ amɛ akɛ, nibii komɛi hu ni kɛ adu ŋmaa, aloo nibii komɛi ni kɛ adu ŋmaa ni afee, ni amɛ fɛɛ amɛmaŋ nɛɛ. Yoo, tamɔ bɔ ni ole, yɛ, ni sɛɛ, no. Kɛ obaakwɛ, wɔfee adafitswalɔi akpee yɛ Traditional Council lɛ. Ni agbla nibii fɛɛ ni atsɔɔ. Wɔtsɔɔ akɛ kɛ adu ŋmaa pɛ, atswa adɛŋ kɛkpa amɛ lɛ. Ayi, afee nɔ ko nɔ ko nɔ ko. Afee yara hu ko. Agbɛnɛ hu, tsile, loo ni atsɛɔ lɛ tsile, akɛbaa maŋ. Ŋkatiɛ fɔŋ baa maŋ. Yɛlɛ fɔŋ baa, abele fɔŋ baa maŋ. Kɛyashi be ni abaafã ŋmaa, ni abaashwie daa daa nɔ. Nɛkɛ be nɛɛ mli pɛ, nɛkɛ nibii nɛɛ baa maŋ. So ona akɛ maŋ eda. Ni adafitswaa, ŋwɛi kɛ wɔtswa adafi, be biɛ. Adafitswaa yafeɔ tumɔ. Eyafeɔ naagba, ehaa adafitswalɔi diɛŋtsɛ. Ejaakɛ nɔ ni akɛhaa amɛ, amɛkɛyaa lɛ nakai. Ni be ni obaana, eyatsɔ ŋwanejee. Ni agbaa kɛ daa yɛ, ni nɔ ni mɛnɛ kɛɛ, ni kɛ nɔ ni mɛnɛ kɛɛ, bɔ. Be biɛ ni adafitswalɔi hu po, ekomɛi yafiteɔ wɔshɛɛ ni wɔkɛhaa ni akɛyaa. Shi kɛ mɛi fɛɛ kɛtee ni awie wiemɔ kome, amanu mli kome, ni afee nɔ fɛɛ nɔ, obaana akɛ efeɔ omanye. Shi be ni obaana, ni akɛya, mɔ ko yatee shi eshi mɔ ko, mɔ ko yawie eshi mɔ ko, mɔ ko yakɛɛ nɛkɛ ni jeee no. Akɛ adu ŋmaa akɛ tade. Mɛi komɛi kpla yɛ tsɔɔ mɛi ni abaawie nɛɛ. Nɔ fɛɛ nɔ ni wɔfeɔ, adafitswalɔi baawa. Ni nɔ ni wɔfeɔ afee omanye. No baa ni, kɛ ebaafite, ebaajɛ adafitswalɔi. Wɔ fɛɛ amɔ mli. Ni wɔfee lɛ koni efee omanye. Yoo, Nuumo, bɛ wiemɔ, naagbee wiemɔ ni wɔbaaha kɛkɛ kɛkɛ fɛɛ. Yoo, bɛ naagbee wiemɔ ni wɔbaaha kɛkɛ kɛkɛ. Mɔ ta ma. Wɔtsi nɛɛ wɔnu sɛɛ kɛ, wulɔmɛi, kɛ wɔyei, kɛ bianɛ, amɛnyɛmɔ ni wa, wa. Wɔle akɛ ekolɛ ni amɛ problems lɛ, ekolɛ aso ya, assistance na, kɛ na plan wɔ. Yoo, obaana akɛ wɔyei kɛ wulɔmɛi agbɛjianɔtoo lɛ, jeee nɔ fɛɛ nɔ akɛbaa maŋ jianɔ. Ni sɔɔ ti mɛi, ni Ga wo shi, akɛ lɛɛlɛŋ. Amɛwiemɔ Gamɛi, yafo naa akɛ mɔ, emɔ mɔ, ebaatsu wolo. Tamɔ ŋmɛnɛ ni wɔyɔɔ nɛɛ, ebaatsu, ebaawo amɛ shi fioo. Efã naa ni, efã wulɔmɛi hu anɔ naa ni. Ni wɔnyɛɔ wɔkɛɛ akɛ, koo lɛ, eji oshi kɛjɛ wɔ eko. Shi efee koo buji shi kome. Ewɛ nɛɛ mɛi nɛɛ fɛɛ ni efã naa ni, ni etsu wolo pɛ. Wɔle akɛ be ni abaakɛ abaafã naa. Ni abaaye Hɔmɔwɔ, wɔ nibii krokomɛi ni amɛkɛfɔ ni Ga hiɛ. Kɛ ni Ga hu naa shi ole kɛwo amɛ. Ebaatsu nii, ni maŋbii fɛɛ ana. Yoo, adafitswalɔi, wɔna. Wɔbi ele bi wɔna, kɛ bi ele bi wɔna, kɛjɛ ba. Sane ko te shi. Sane ko kwraa eteko. Sane ko kwraa eteko shi. Daa nɛɛ yɔɔ nɔ ko. Mɛi enyɔ ni bɛ oo. Ni mɛi enyɔ nɔ. Mɔ ko bɛ nɔ. Mɔ ko bɛ bɛ. Koni yɔɔ mɔ ko kɛkɛ ji, kɛji oyɛ maŋ, ni onu asɛɛ nso ko lɛ, okɛɛ akɛ obaata shi ni nakai nii lɛ aba ni ana bo dã. Shi bo hu okɔ, ojaje, nibii komɛi ni wɔnu nɛɛ, wɔkɛ wɔ amralo lɛ, wɔkɛjɛ nyɛ, kɛkɛ kɛyashi leebi nɛɛ, wɔna akɛ, polisifoi lɛ nyɛ maŋ, jeee ni amɛfite kusum lɛ, jeee ni amɛyɛ wɔteŋ, shi amɛkwɛ ni gbɛjianɔtoo ni kã shi lɛ efee pɛpɛɛpɛ. Eya, wɔsumɔɔɔ nɔ tsina ko tsina mli. Ni madumɔ wiemɔ nɛɛ ni makɛɛ mɔ fɛɛ mɔ ŋmɛnɛ ekoŋŋ. Ni sɛɛ otsi lɛ, wɔwie wiemɔ. Ni mɛi ekoŋŋ wiemɔ nɔ ko kroko. Ni adafitswalɔi komɛi wie bɔ ni amɛle. Makpa fai. Akɛɛ Ga-Dangme adafitswalɔi akpee. Ni nɛkɛ Ga-Dangme adafitswalɔi akpee nɛɛ, bɛ esa ni amɛha ni Ga-Dangme wiemɔ kɛ nifeemɔ afee faŋŋ. Shi mɛi komɛi je mli ni amɛfite mɛi komɛi awiemɔ. Kɛ owie, amɛnuuu wiemɔ shishi ji ole. Amɛbooo toi ji ole. Ni no hewɔ nɛɛ hu, nɛkɛ gbɔmɛi nɛɛ fɛɛ, amɛbɛ biɛ ko ni amɛmiishɛ eko ni amɛbaabi sane. Shi kɛ mɛi ni ba ni basha ni amɛkɛtee ni amɛtsa da fɛɛ, kɛ amɛkɔ, ekã amɛfite wiemɔ ba kɛkpata Ga hiɛ. Wɔbaakpa fai. Kɛ akɛɛ Ga-Dangme adafitswalɔi akpee, wɔkpa fai. Kpee fɛɛ kpee lɛ, ayɛ mlai kɛ kpɔi ni yɔɔ nakai kpee lɛ. Wɔkpa lɛ akɛ adafitswalɔi nɛɛ fɛɛ, amɛteŋ mɛi ni fiteɔ nii lɛ, kɛ ehiɛ, abɔ amɛ kɔkɔ, aloo ajie amɛ yɛ mli kwraa, koni Ga aya hiɛ. Wɔyɛ maji komɛi ni adafitswalɔi akpee lɛ, amɛkɛmiifee nibii ni nɔyaa miiba. Adafitswalɔi akpee lɛ, amɛkɛmiifee nibii ni naabuamɔ kɛ ekomefeemɔ eba. Adafitswalɔi akpee lɛ nɔ, amɛkɛmiibua nibii ni akɛjɛ maji krokomɛi anɔ. Ni amɛkɛha suɔmɔ kɛ shinamɔ kpakpa miiba majiatsɛmɛi kɛ maŋ hiɛnyiɛlɔi ateŋ. Shi kɛ Dangme nɔ eyafee jɛmɔ, ni ajɛ onukpai, ajɛ lumɛi, ajɛ majiatsɛmɛi, ajɛ wɔjiatsɛmɛi, nɔ ko ni anuuu shishi. Kɛ akɔ abaajɛ dã, kɛ anu shishi lɛ, jeee fai kpakpa ko yɔɔ ni abaakpa. Shi wɔmiikpa fai, adafitswalɔi akpee, kɛ akɛɛ Ga-Dangme adafitswalɔi akpee, amɛkwɛ nɛkɛ nii nɔ jogbaŋŋ. Ni amɛkwɛ nɔ jogbaŋŋ, koni baafee ni akpa lumɛi kɛ tsɛmɛi jɛmɔ. Adafitswalɔ ko kwraa etooo maŋtsɛ. Adafitswalɔ ko kwraa etooo wulɔmɔ. Adafitswalɔ ko kwraa etooo kusumtsɛ ko. Hewɔ kɛ amɛwie ni amɛmiibote mli lɛ, amɛna amɛle akɛ soro piamli wiemɔ, ni soro maŋjaranɔ wiemɔ. Hewɔ kɛ awie nɔ ko ni onuuu shishi, tsi otsi obɛŋkɛ, ni obi ɔnaa gbla mli. Shi kɛ ata shi ni obatsɛtsɛ majiatsɛmɛi krokomɛi kɛ wulɔmɛi agbɛi ni oja mli, ni okɛɛ adafitswalɔ ji bo. Bo onitsumɔ lɛ ehiaaa, ejaakɛ ekɛ fitemɔ baa Ga. Hewɔ ŋaawoo ni Ga wɔ nɛkɛ Ga-Dangme adafitswalɔi akpee ni amɛkwɛ enɛɛmɛi nɛɛ, ni amɛjie yɛ mli. Ni sɛɛ otsi lɛ wɔwie nɔ ko. Awie Adoahushi sane, awie, ŋmɛnɛ mawie eko. Adoahushi ni ale lɛ, mɔ fɛɛ mɔ le. Ashiɛ Klɛ Lasu nɔ. Ni ŋmɛnɛ atsɛɔ amɛ Adoahushi wulɔmɔ, Tsɛ Lako Tɛɛ. Makpa mɔ fɛɛ mɔ fai ni anu shishi. Amɛyɛ nitsumɔ pɔtɛɛ ni amɛtsuɔ yɛ Nae wɔŋ. Amɛyɛ nitsumɔ pɔtɛɛ ni amɛtsuɔ yɛ Nae wɔŋ. Shi amɛyeee Nae Wulɔmɔ. Kɛji obaakɔ mfoniri komɛi pɛtɛ biɛ. Mfoniri ni pɛtɛ biɛ fɛɛ, hiɛmɛji ni bɛ tɛ. Tsutsu Nae Wulɔmɔ ni ale kɛ hiŋmɛi. Hewɔ mfoniri shamɔ yawa. Shi kɛjɛ be ni abɔi mfoniri shamɔ komɛi nɛɛ komɛi wɔtee wolo. Kɛ okwɛ Nuumo Akwaa Mensah the second lɛ, eyɛ. Amɛtsɔ gbɔ ka kɔ kuse mu lɛ ni. Lɛ ebata shi ni eto Lako Tɛɛ Adoahushi the second. Ofainɛ eto lɛ Nae wɔŋ. Eto lɛ Ashiɛ Klɛ Lasu nɔ. Eyɛ wala mli. Ni Nuumo Akwaa Mensah the second tsu esɛɛ. Ni lɛ fu efata tsɛmɛi ahe yɛ biɛ. Ni akɛto Nuumo Yaatɛ the second. Eyɛ wala mli, ni Nuumo Yaatɛ the second tsu esɛɛ. Ni efata he ni akɛto Nuumo Tɛtɛ the third. Nɛkɛ be ni efee ŋgbɛ amɛyɔɔ? Adafitswalɔi, awie anɔkwale fioo aha wɔ ni akɛsaa Ga. Awie nɔ ni yɔɔ mli, akawie nɔ ni akɛ susumɔ miikɛɛ. Mɔ ko akagbe etsui mli kɛkɛ ni egba nɔ ko. Miikpa fai pii. Abɛ Nae We shia wulu. Abɛ Nae We shia etɛ. Abɛ eko kwraa, Nae We eko bɛ too nɔ, jeee he ni wɔfɛɛ wɔyɔɔ ŋmɛnɛ. Adade We shia ni ŋmɛnɛ atsɛ jɛi Ade We, jeee Ade We ni. Adade We ni. Tsɛmɛi, Nae We gbi ni eko ni. Wɔkɛɛ akɛ amɛbɛ nɔ ko kɔmɔ yɛ Nae We. Daabi. Amɛyɛ nitsumɔ pɔtɛɛ ni amɛtsuɔ yɛ Nae We. Amɛba shia mli ni abatsu nii. Agbo Bɛbe, amɛba shia mli ni amɛbata shi. Ni wɔfɛɛ wɔtsu nii kɛ ekomefeemɔ, wɔshwieee amɛ. Shi moŋ akɛ amale kɛ kɔtɔbla akafee. Agbo Bɛbe kɛ ŋmɛnɛ amɛjie amɛhe sɛɛ. Ni amɛkɛɛ nɔ ni wɔwieɔ jeee nakai ni. He fɛɛ he ni wɔbaatsɔ, ni wɔbaaka amɛ baafee ekome ni aba shi amɛfee. Bei bɛ mli, mansɔ bɛ mli. Ejaakɛ ato gbɛnaa momo ni wɔbanina. Amɛyɛ nitsumɔ tsumɔ yɛ biɛ, mɔ ko shwieko amɛ. Shi amɛkɔ nɔ ni jeee amɛnɔ ni, ni nɔ ko wɛ kaa ko ni etsɔ sane. Wɔ adafitswalɔi fɛɛ note nɛkɛ nii nɔ jogbaŋŋ. Eko bɛ eko dɔŋŋ, ni adafitswalɔi, nyɛ hu nyɛwoɔ bei. Ejaakɛ ni nyɛwoɔ bei pɛ, ni ole akɛ enɛ nii. Ejaakɛ be ni obaana mɔ ko ejɛ sɛɛ, etee eya interview mɔ kroko, ekɛyakɔ mɔ wiemɔ, ekɛba kɛfee nɔ kroko, wɔmiikpa fai. Enɛɛmɛi fɛɛ aya mli. Kɛ wɔyɛ majiatsɛmɛi ni mla kɛ kusum kɛ nɔ fɛɛ nɔ yɛ amɛdɛŋ. Wɔyɛ wulɔmɛi ni ji kusumtsɛmɛi ni tsuɔ kusum ni amɛ amɛyɛ. Enɛ akɛ yɛ Ga. Ehewɔ ŋmɛnɛ miiwie eko, miiwie eko, miiwie eko, miiwie eko. Ŋmɛnɛ miiwie eko. Amɛyɛ nitsumɔ yɛ shia nɛɛ mli, amɛba. Amɛkpa tsu sɛɛ nyiɛmɔ kɛ wiemɔ eko, amɛba. Yiŋ sha ko bɛ mli. Tɔ fani mɛni ji nitsumɔ? Amɛyɛ biɛ shi akɛ lasulɔ. Kɛ Naa Ewe wulɔmɔ bɛ, amɛyɛ gbɛnaa ni amɛtsuɔ yɛ biɛ. Kɛ Naa Ewe wulɔmɔ bɛ, amɛyɛ gbɛnaa ni amɛtsuɔ. Amɛyɛ shitamɔ he yɛ biɛ. Amɛyɛ nibii krokomɛi ni amɛfeɔ yɛ Naa Ewe shia nɛɛ mli. Ehewɔ miikpa fai, amɛle. Nakai nibii esa ni maŋ bi. Amɛle. Esa ni maŋ nɔ ko baale. Ejaakɛ ŋmɛnɛ, mɛi komɛi kɔ wolo, ni afabricate stories, ni akɛwo internet, ni mɛi ni gbekɛbii ni miiba, no miifite amɛjwɛŋmɔ. Wɔmiikpa fai, kusum lɛ, note bɛ he. Mɛi, note bɛ he. Kusum lɛ akaseɔ, ejɛɔ komi amli ni akɛhaa. Amɛteŋ ŋmɛnɛ, mɛi ni amɛwieɔ fɛɛ akɛ oo, amɛ amɛto naa la. Be ni Nuumo Tɛtɛ yɔɔ biɛ, amɛkɛ amɛ tsu nii. Amɛyɛ shia nɛɛ mli, akɛ amɛ tsu nii. Taflatsɛ, ni Nuumo Tɛtɛ tsɔ esɛɛ, eyarafeemɔ kɛ gbɛjianɔtoo fɛɛ, amɛyɛ mli, ni majie video lɛ maha nyɛ, nyɛkwɛ gbi kome. Amɛyɛ nitsumɔi ni amɛtsuɔ yɛ biɛ, amɛle. Shi Gamɛi nuu ekomɛi eto abla ni amɛpia amɛ ni afee. Wɔmiikpa Gamɛi fai. Kɛ amɛkɛɛ amɛmiisumɔ Ga, amɛ fɛɛ amɛkpa nɔ ni afeɔ, ni afee ekome. Ni kɛ amɛkɛɛ akɛ Naa Ewe jɔ, Ga baajɔ. Bɛ amɛwa ni amɛbata shi, amɛba biɛ. Ni amɛnitsumɔ ni amɛtsuɔ, amɛbakɔ yɛ anɔkwale mli, koni Ga ajɔ. Mɔ ko kɛ mɔ ko bɛ. Wɔ fɛɛ Naa Ewe bii ji wɔ. Mɔ ko kɛ mɔ ko bɛ. Amɛnitsumɔ amɛbatsu. Kɛjɛ be ni amɛbu lɛ ni amɛnitsumɔ mɔ ko tsuko dã. Mɔ ko eko amɛdɛŋ. Wɔsumɔɔ wɔŋkɛ lɛ fioo, fioo, fioo. Koni agbɛnɛ hu lɛ, mɔ fɛɛ mɔ akwɛ ni nɔ ni ji anɔkwale awie. Afi alɔgɔ ni bana o. Yoo, tsɛ nɔ ni obaaya maŋ dumɔ yafee tamɔ bɛ hu feemɔ bɛ. Nibii krokomɛi, jɛmɛ ni maŋbii lɛ, especially boys lɛ. Tamɔ nii ni esa ni akɛba maŋ. Wo wo ŋa lo, how education. Lɛɛlɛŋ mitsi ta yɛ mla mli wiemɔ mli. Kɛ ŋmaa tee shikpɔŋ, akɛ loo ni atsɛɔ lɛ tsile baa maŋ mli. Wolɛimɛi fɛɛ, Ga fɛɛ wolɛiatsɛ yɛ biɛ. Ele akɛ tsile, kɛ otee wo ni okpɔmɔ tsile pɛ, ŋmɛŋmɛ owo nu lɛ mli. Ni okɛ loo fɛɛ loo ni fata he aba shia. Yɛlɛ ŋmɔŋ akɛbaa maŋ mli. Abele fɔ akɛbaa maŋ mli. Nkatie fɔ baa maŋ mli. Afee yara ni akɛ nifuu baaba maŋ mli. Akɛ daa ni anuɔ nii, akɛshwie shi ni akɛye mpa. Fã ni eshwɛ lɛ, komi amli nii ni. Ŋmɛnɛ kɛ wɔkpe maŋ, maŋ ja nɔ. Mɛi komɛi akɛ amɛ amɛyɔɔ Naa Ewe wulɔmɔ, wɔmiikpa fai. Wɔkɛ no eto. Ni efee omanye aha wɔ fɛɛ. Ajɔɔ mɔ fɛɛ mɔ. Mɔ fɛɛ mɔ afi anii bana, wɔye kpo, wɔye kpo wɔna. Anɔkwale pɛ wɔtaoɔ. Ni Ga ahi. Wɔbii agbo bɛ naa. Mɔ fɛɛ mɔ ni yɔɔ nitsumɔ ko, ebɛ bɔ ni ebaatsu yɛ komi. Nuwa nɛ ko bɛ fɛɛ mɔ, ba ta ni omanye abla o. Ode amiimba, ee maŋtsɛ ma miimba. Ingani awola wɔboshɛ, wɔboshɛ.